Payalingcho, nga aming e Chello Yapang. Ngulung tege niting ako bing taring. Kelu namchang lo gungma tagung e changma changtam e sangling ge bani. Bangma pate sangling ge bani. Gungma tagung la bangma pate ba leking sangpiam ling ge bani. Sangling nam ne gungma tagung ge sebu susu su namam bangma pate bo deriam do ge bani. Deriam dongri koni ari si ngal leking sangbam kola si si habu kek sing habu ski sek ma. Ke ngal balo ane nerba nyoa balo be dogi gini kusuka. Tak kunam e gungma tagung la changma changtam banya ariam badame bing aru bamu bing rok kunam. Ke ngan ge dogi gini di susu. Apo ayu ge jagbo nyambo ge sikhi dol ge sutung tamo ge. Gerung muru so jingba di busam. Nga lungbe sam jor pi chuka, lungriak fa ru pi chuka, hanam nan. Tagung tabe bunyi lungbe am jor moi bani. Tagung tata bunyi lung tata moi bani. Tagung tariak bunyi lungriak fa moi bani. Ela achi adege lungbe jo name, lungriak fa name. Osek si dolam jagbo nyambom apo ibam jor ngi bani. O labiak adege lungbe jo name, lungriak jo name. He lungriak fak name. O dene raluam, tungpe raluam, rich raluam, kimu raluam, tachang tab jage raluam. Jo bu lingi bani lungbe jo name. Lungriak fak name kam fa bu lingi bani. O habe jo lu jor pi khula atu gungte la ayu gamru bani. Dojing jing rok kunam men. Atu gungte babu laram tak kula, sala marpe tak kula, jas buiv tak kula, hatung gibung tak kula, rata nara tak kula, fada karak tak kula, macharpu ganglang dangdang tala, radu ganglang dangdang tala, atu gungte dojing jing lui bani. O ayu gamru tukang dojing jing lui kuname, ayu gamru tiang ego ji tala, gayang ero ri tala, sangming lang tala, kopung labung tala. O atang marpame damlok tala. Kampung dam boring ro tala. Chamjung e yalong koga yajan tala. Ayu gamru kalam dojing jingrok iku bani. O gong du dal bu gong te dalam du talo iku bani. Gong ta padal gong ta pala bu nyot balam es balam bartal wai bani. Gong du dil bu gong te dilam biak lo yai bani. Gong ping peming bu nyot peming am es peming am ming lo bani. Nyot de se keje aming do bu bereng do. Nyot de kam yar chang yar te es ko chang ore aming do. O gungtung ta gungbo name he nyo de long bangtung lo la so nyo ku putung putung bo te se gungtung ta gungbo ge nyo de long bangtung lo he be banglo. Ho banglo kuname atu gungte la ayu gamru ba nyo dojing jing lu basri kunyin. Nyoru ge peta ke bang malange dobu pabue malange atu gungte la ayu gamru ba jing lu de kyo ke. Karak nyata ju kala malange karak ibai. Jing rak kalam karak ikbai. O karak rinyi asi firam pudam karak jitula firam pudini maburi ocha asi kue bani. Bipu yami karak jitula bipu yami ni semula lo epi kue bani. O dem o tempu yami jing rak jitula tempu yami ni marki lang ku tu kue bani. Keje tempu yami asi nang polo ge yakung so ge nama asi marki lang ta atu gungte ge tu kue nama. O oge firam pudge fiji asi kaje atu gungte ge maburi ocha si kuje dan. O didak per jing lo jitula didak per ni ayu gamru ambing chinggo dan. O as kaje ke abe awa so ge amu ge atu ala yapung yapung asi ambing chinggo nam. O peta pua atas kam jingro ibani am dobe ane jingro jitula kap sedung dengan toki bani. O asi jal chipalang as kam jinglo ibani. He kam atu gungte ayu kam jinglu de kala malang kar nyala kala hara kar buam jal chipalang kam mingding kyang mangai mai mingding kyang ne nama se gue asi nyoru asi targa ku miadun na tar miabun asi tama rini. O yalang bari aling duna lalu chika jaka yalang na as jal chipalang kyang ne nama. O chang kiyo ne kam kar ibani nyoru asi sekela o ni kamingla de nyan lang lang pe arang la ke dobu pabu. O asi kam ai am ge suke tai lobo so nga ni dam lo lo ke gene dan bopa lo ke gene dan. O as kam ayu gamru ni ayu gamru ni kar jitul ayu gamru ge mas tam gom tam reno as pes mas ayu gamru ge mas tam gom tam sina. Habe tam ni kunye tam kuname hoji kar nyari kunye. Ho habe kar nyap kula ho ayu gamru telo atu gungte jinglu kuname. Ho tab namchang am tai namchang am Dingte namchang be, sebu namchang be, jingreng lui kubani. O semu, sinyu termu ge pad namchang am. Dene namchang be, tungpe namchang be, rich namchang be, kimu namchang be. O ge hu jingreng lui kubani. Nabi jingreng lui kubani. O ge hu jingreng lu kula, jingreng lui koni. Nerba nyuala jingpe kuname. Hu romu kutu tu le la kula. Amcho nyonye hingle kula. Hu nyi sangling kunam ne. O ge ngal ge atu nia ku atu har ge atu haring ge atu hagong ge atu hanye. Hu nyi buling ya la kula, hu pinggu takre bu der la kula, riap gu takre bu der lingi kubani. Hu rich tene teling kimu tene teling la kula, nyejek tene nyep tene o teling nyai kubani. O ngal atu har ku anam ngal keje kya be. Ngal lungte mane gan. Ngal atu har ku lungte mane nam ngal atu har ge, atu ringdo ge, atu dodam ge, atu damgar ge, atu garba ge, atu bagang ge, atu gang ge, atu puki ge, atu kifa ge, fa de fagar ku yang. Ngal keje kya be anyang ki be lungte mane gan. Lungte mane nam ne ho nyokum ke ngal mane gan, lungte ka mane gan. Ho ngal maya na so ge nyokum lungte de ge bosan ka ngal mang dun. Nyokum sisi ko kengam main pa mang dun. Lungte si macho in pa mang dun. Lungte si ngal ge telo jinglu ku telo ge. O apo ge jingba di bam ngal telo. Lungbem jo lungri bam fal pilate ngal macho lo nam. Lungte si macho lo nam. Hem kelu kam nampam pam chilu. O ge nam dam lo mari ni namko lo mari ni nam dam lo. Selung nak du nak kela ngal ni sang nampam lo malang ya kena dina. O nyokum si ri ni, nyokum si atu ga namchang dola pala kul kukulu. O pokoro kala ekula, ro um gamcho mala la ekula. Ho yulo be paling lakula, nyo nying la lakula, nyokum nyo nyi paling lakula. He manyung e bani. Ngal kaya nam ne, nyokum sam manyung lo kamane ba, nyo lungte si macho lo kane ba, hebe kaya do. O nam nyokum lungte de ge bu nam kam ha do nam. O so ge ngal ge nyesang ge kahani am, o nyidi padi kubu am. O so so ge nal mako marela, ho jo ge page busam. Ngu ngake hajak ngara jalongo kai ja paya dine. Paya le.